Эй, адам улу, биз сизни барынгы да бирер киши бла бир тиширыудан джаратдыкъ. Сиз бир-биринги таныр ючюн тюрлю-тюрлю миллетле да, тукъумла да этдик. Тукъумла бла махтаныр ючюн этмедик. Сизни Аллах джанында эм сыйлыгъыз а тукъуму сыйлы тюлдю, алай а Аллахдан эм бек къоркъгъан ким эсе, олду. Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларыбыз, эгечлерибиз, бюгюн адамны туугъанындан ёлгенине дери дин бла адетни ортасында деген бериулерибизни бардырабыз. Аллах айтса, биягъынлай, сорууларыбызгъа джууаб берген Кавказский элни имамы Эбзеланы Руслан. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Эм да Сторожевой элни имамы Чомаланы Ахмат. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Бериуню бардырлыкъ, эм да сорууланы берлик Тотуркъулланы Албек, Октябрьский элни имамы. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Сора Архыз элни имамы Ёртенланы Казбек хаджи. Багъалы эгечлерим, къарнашларым, биз айтдыкъ талай затны: сабий туугъунчу къалай этерге керекди, сабий туугъандан сора не этиледи, туугъан заманда не этиледи, эм да ёсюб келген сагъатында. Биз айтдыкъ, къайдам, 7 джылгъа дери бир зат этилелле, бир 7 джылгъа джетерге ол заманлада бир затха юретиледи, эм да 10 джылдан сора, Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды, андан эсе уллуракъ затла юретиледиле. Эм да бюгюн биз, Аллах буюрса, 10 джылдан ары энди адам хайт деб бишиб тебрейди. Ол затланы ичинде не этерге керекди, неге юретирге керекди, андан ары къалай болургъа керекди, ол затны сорайыкъ, Аллах айтса, къарнашларыбызгъа. Ахмат къарнашыбыз, сабий 10 джылдан ары атлады. 10 джылдан ары атлады. Биз ол джол айтхан эдик хадисни, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханы: 7 джылында сабийни намазгъа юретигиз, 10 джылында этмесе, наказывать этигиз. И сиз айтхан эдигиз, ол зат къуру намазгъа тюлдю, сабийни юретиб тебрер заманда. 10 джылдан ары энди сабий, ол хайт деб, къайдам, бишиб тебреген сабийге неге юретирге керекди, не этерге керекди? Сабийни юретиб башлайбыз, къарагъыз, намазгъа этиб башласа, уже адам намазны ичинде кёб ахкамланы юретиб башлагъан этебиз. Былайда сежде саху этиледи, былайда бу этиледи, бу фарызыды, бу суннасыды, бу рукунуду деб, ол затланы юретиб, анга кёре динде фикъх болсун, акъида джаны болсун, дарури, основной затланы юретиб башлагъан этебиз сабийге. Бу халалды, бу харамды, муну этерге, бу мустахабды, бу желательныйды деб, динден билимни бериб башлагъан этебиз. Ол 10 джылгъа кёре, ол акъылына кёре, къалай ангылай эсе, терен кирмегенлей, ол вопрослагъа юретиб башлагъан этебиз. И биринчи башлагъан неденди? Убеждениясындан, акъидасындан башлагъан этебиз. 7 джылында, 5 джылында болгъан затланы айтмайбыз уже, башха затланы айтабыз, но убеждениясын бегитген этебиз. Нек десегиз, туура опасный заман, сабийни, неме, керексиз ол информация да келеди, ол керексиз информация бла толтургъан сагъатда эм керек заты ол Аллахха таяннган, Аллахны бирлигине неме этгенди. Аны ичинде, сёз ючюн, ол Аллахны бирлигин ангылатмакълыкъ. Хо, таянмакълыкъ. Таянмакълыкъ, Аллахха тауккал этмеклик. Тилеген. Ол хадисни айтхан эдигиз, ол бир немеде. Ибн Аббасны. Ибн Аббасны юретгени. Ол затланы уже андан ары башлайды, не? Ол бир Аллахха таяныргъа керек болгъанын, бир Аллахдан тилерге керек болгъанын, хар зат Аллах субханаху ва тааланы буйругъундан джукъгъа кетмезлигин. Эки элли къалыб турады, анга акъылбалыкъ болуб, гюнах да, сууаб да джазылыб башларгъа. Сора туура неме этер заман, ма 10 джылдан акъылбалыкъ болгъунчугъа дери сабийни хазырларгъа керекди ол затха. Ол заманы, сёз ючюн, алайда 2 джыл, 3 джыл, бишгенине кёре, бишгенине кёре, киминде 11. Акъылбалыкъ болду. Андан ары сен аны ол заманнга къурай алгъан эсенг, харамны да юретиб, халалны да юретиб, Аллах айтса, андан ары сен аны ол затланы юсюнде кёрюрсе. Алай а сен юретмеген эсенг, ол андан ары тебрейди, харам да этиб, гюнах да этиб, халал айыра билмейди, неме эте билмейди. Тамбласында ол атасына, анасына да уллу къыйынлыкъ болуб тюшерге боллукъ, иншаллах. Яни, кёрген этелле, талаб анала аны кёрген этелле. Аны кёрген этелле, Аллах кеси сакъласын. 40 джыл болса этер намаз, 30 джыл болса этер намаз деб. Дин бла келген зат тюлдю ол. Алай айтханларыбыз барды да, джашлыкъда бир джашлыкъ этсин да, андан сора намазгъа джарашыр, неме этер деб. Алай а кёб анагъа, атагъа ол джашлыкъда этген аманлыгъы былагъа азаб болуб, андан ары ол адам амандан да аман, атагъа, анагъа уллу къыйынлыкъ салыб. Багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз, Али радияллаху анху айтханды: сабийни ёсдюрмеклик ташда сурат салгъанчады деген. Ол чёгюч бла тюйюб, ол затчыкъ бла сурат бир салалла. Сен ариу сурат салалсанг, ёмюрюнг къараб, анга къууанырса, эрши сурат салсанг да, ёмюрюнг къараб, анга къыйналырса деген. Магъанасы, сен аны экинчи башха тюрлю эталлыкъ тюйюлсе, заманда ёсдюрюб, ол сабийликде аны тюз затланы юретиб, бери биширмесенг, джарашдырмасанг, халиси болсун, адеби болсун, дини болсун. Ол затланы ол сагъатда, тынч алгъан сагъатында бериб хазыр этсенг, андан ары къараб къууаныб турлукъса, ол баланы юсюнден бюсюреб эшитиб турлукъса, миллетден да, джамагъатдан да, Аллахны аллына барсанг да, уллу саугъала табаргъа болурса, анам алтын. Алай а сен аны ол халда къойсанг, харам-халал айыртмасанг, бери ёсгенден сора къараб къыйналырса аны этген ишлерине, аны этген харамларына, миллетни тарыуугъундан, къайдам, аны кибик, эм да Аллахны аллына баргъан сагъатда да, Аллах бла сакъланайыкъ, бек уллу къыйынлыкъла табаргъа боллукъбуз. Аллах бла сакъланайыкъ, Аллах барыбызгъа да ашхы ахлула Аллах кеси берсин. Эм да Аллахны бирлигин юретед. Андан сора толу къуллукъ этмекликни. Хо, дин джаны бла ол къуллукъда керек затланы, халал-харамны юретиб барады. Сора алимле юч кёрешгенле да, дин джаны неме этгенден сора, орусча бу нравственный затла дейле. Сабийни тазалыкъгъа юретесе, дин джаны бла да, адет джаны бла да. Сора аны тышында башланады юретиб сабийни, хоншугъа къалай неме относиться этесе, юйден чыкъгъан сагъатда, юйге кирген сагъатда, къарнашынг, эгечинг, уллу, гитче, ма ол затланы барысын, ол воспитательный, адет, намыс дейбиз да, ма ол затланы туура бериб башлар заман. Биргенге сюеб чыкъгъан сагъатда, ма былай, хоншунг эсе, сёз ючюн, олтуруб, Аллах кеси сакъласын, адам юй бийчеси бла олтуруб, хоншусуну сёзюн этиб, хоншусуна аманла айтыб, артдан бери айланыб, сабийге: «Эй, сабий, хоншунга иги бол», — десенг, ол аны ангыларыкъ тюлдю. Ол аман затланы сабийден джашырыб, сабийге ол динде хоншунга иги бол, джууугъунга иги бол, джууукълукъну тут деб, нравственный джаны бла ол затланы юретген этебиз, адет-намысны ол келгенича. Ючюнчюсю ол телесныйди дерикме. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан да келелле хадисле, динибизде къарасакъ, кёбдю: сабийни джюзерге юретигиз, атха минерге юретигиз, садакъдан атаргъа юретигиз деб, сёз ючюн, Омарны радыяллаху анху сёзлери. Физически да уже неме этиб баш кюреширге керекди аны бла. Неме, борьбагъамы джазалла, каратэгеми джазалла, къайдам, аллай ол затха да джазыб, аны тышында ол динде келгенича садакъдан атхан, джюзген, атха миннген, аланы эталлай эселе, эм биринчиде аланы этиб, физически да развиваться этерге керекди. Динин да изучить этерге керекди. И ол адет-намыс, ол духовный затланы да бериб башларгъа керекди. Эм да адамла бла да тюзюню джашай билирге, тюзюню сёлеше билирге да, ол адеблик, ол ортаны тюзетмеклик, миллет бла да келише билмеклик. Сен сюймеклик, хаджи, хаман неме айтыб туралла да, дининги сюйген, сюймеклик, миллетинге джарагъан, тукъумунга джарагъан, тукъумунгу, тукъум бирлик да динден келген затды ол, родословный. Ал тукъумунга да джараргъа керексе, миллетинге да джараргъа керексе, дининге да джараргъа керексе, ислам диннге хайыр келтирген адам болургъа керексе сен деб, алай ёсдюрюрге керекди. Аллай бир неме барды да, улюул химма деб. Къалай кёчюрлюкбюз аны къарачай тилге? Величие в стремлениях. Хо, стремление. Сабий ёсген сагъатда, ма, 10 джылындан башлаб сабийге целлени айтыргъа керекди. Джашауда баргъан сагъатда бир бесцельно ол миллет этгенни этиб бармай, ары бардым, бери келдим, аны этдим, муну этдим деб. Сабийни, ма, ненча великий адамлагъа къарасакъ да, полководецле болалла, учёныйле болалла. Ма, именно ол 10 джыл акъылбалыкъны аллы бла целле салыныб, ол сабий джашауда баргъан сагъатда ол целлерине барыб тургъанды. Биз умметибиз цели болгъан умметбиз. Биз адамла цели болгъан адамлабыз. И ол целни сабийлеге да салыб, сабийинг цели бла ёсерге керекди. Бесцельно ёсген сабий, оллахи, хайыр келтирлик тюлдю. Ол целни салдырыб, ол целге барыргъа керекди сабий. Уллу файдасы болгъан джумушла этерге тырмашыргъа керекди. Иннет алыб барыргъа керекди ма ол затха. Хаман да, Аллах джаннетли этсин, Ибрахим хаджи хаман да тилек тилей эди: «Эй уллу Аллах, — дей эди, — файдалы ёмюр сюрюр насыбны бер», — дей эди. Сора алай неме этиб, балаланы да гитчеликден. Багъалы эгечлерим, къарнашларым, сиз кесигиз динни сюймесегиз, кесигиз балагъызгъа сюйдюрген бек къыйын боллукъду. Къуру сёзле бла сюйдюрген бек къыйынды. Кёб болмай бир айтхан да этгенем. Бир къонакъгъа келген юйдеги бла ушакъ этебиз да, балаларына, бир 5 джыл болгъан балачыкъларына: «Ма бусагъат ораза ай джетеди, ораза тутарыкъбыз, Аллах айтса, аллай бир саугъа аллыкъбыз, къууанныкъбыз», — дегенде: «Мен оразаны сюймейме», — дейди ол сабий. Гитче сабийчикди. «Да нек сюймейсе, былай бир ашхылыкъ барды оразада, Аллах бек сюеди ораза тутханланы, кесине ашхы къулларын сюйген этеди», — десем, «Мен оразаны сюймейме», — деб турады. Ахыры ушакъ эте кетгенликде, ол бала, атасы, анасы да дин тутхан адамлалла, ораза туталла, намаз этелле. Анасы бир талай сабий табхан. Юч сабий бир-бири ызындан, аланы хар бирин ёсдюрген, то есть эмчек салгъан, хар бир сабийни юсюнде 2 джыл борчу болуб барады. Даже 3 джыл борчу болуб барады. И ораза туталмай турады аны себебли. Сора ол тёлеулерини юсюнден сёлешиб хаман. Къалай тутарыкъма, къалай этерикме, ауурсунуб, меннге къыйынды да, къалай тутарыкъма, къыш тутарма, къысха кюнде тутарма, алай этерме, былай бир борчум джыйылды деб, ол немени, оразаны юсюнден бир къыйын затны сёлешгенча сёлешиб тургъаны себебли, уже сабий алай ангылаб тура эди, мени анама бир уллу къыйынлыкъды бу деб. И ол оразаны сюймей эди. Аллах субханаху уа тагъала салмайды адамгъа борчну, кётюралмаз борчну. Ол себебден барыгъыз да, туталмагъан да анга кёре. Алай а биз оразаны сюерге керекбиз. Туталгъан тутады, туталмагъаннга да Аллах Тагъала ол борчну салмагъанды, анга кёре фидиясын береди да, неме этеди, алай а алай сёлешмегиз. Керти да сыйлы, багъалы затды ораза, ашхы затды, иги затды. Неда аны кибик къалгъан къуллукъ, намаз болсун. «Эрлай намазымы этейим, о, намазым да джетген ушайды, намазымы этерге керек ушайды», — деб, адам аны бир ауур зат, эс да бермейбиз биз ол сёзлеге. Алай а ол зат аллай зат болады, сени ол затны сюймегенинги белгили этген затды. Нек? Сен аны бир ишими этерге керекме, муну эрлай этейим да бериб къайтайым деб сёлешесе, о, намаз джете ушайды деб, аны къууаныб сакъламайса сен. Кёбюбюзде барды ол, кёбюбюзде барды. Алай а сабий аны уже алай ангылайды, что сен бир ауурлукъну этерге керексе, сен бир къыйын затны этерге керексе, бир ашхы затны этерге керексе деб ангыламайды. Алай а сен намазны сакълагъан адам болсанг, иншаллах, бусагъат намаз джетеди, джамагъат бла намаз къылабыз деб, баланы къатында ол затны сёлешсенг, неда бусагъат ораза джетеди, Аллах айтса, быллай саугъала аллыкъбыз деб, баланы къатында ол затланы сёлешсенг, ол заманда сюерикди баланг сени оразаны болсун, башха тюрлю къуллукъ болсун, намаз болсун, аны кибик къалгъан затланы. Эскеригиз балагъызны къатында сёлешген затланы. Ол бир джолда айтхан эк, имамла да айтхан элле, бала ана-атагъа къараб турады. Особенно ол возрастда. Не айталла, не этелле, къалай къымылдайла, къалай сёлешелле, нени багъалаталла, нени багъалатмайла. Ма ол 5 джыл болгъан бала уже оразаны сюймей эди, анасыны ол ауурсунуб сёлешгени себебли оразаны бир уллу къыйынлыкъ келеди юйюбюзге деб тура эди ол. Аны айтыргъа излейме. Энтда, хаджи, юч зат барды алимлерибиз айтхан, рахматуллахи алейхи, бу 10 джылдан этиб башлагъан юч зат барды. Биринчиси, тахаммулул масъулия, ответственностьну сабийге бериб башлагъан сагъатда. Ол кеси этген джумушчукъ, ол 10 джылда, къайдам, итгеми аш береди, къойгъамы аш береди. Ол кеси этген джумушда ответственностьну бойнуна салыб, уллу адамдан соргъанча, муну былай этдингми, терсирек этсе, а нек этдинг деб, ответственностьну чувствовать этиб башларгъа керекди 10 джылда сабий, биринчи. Экинчиси, уллу неме этиб турмай, бизде миллетде ол бир да неразвитый затды. Оноулашыб башларгъа керекди. Оноулашыб, керти андан оноу излеб тюл, аны оноугъа къошуб, аны мыйысын, сагъышын, ол взрослеть этиб барырча, къошаргъа керекди оноугъа. Муну ма былай этерге дейме, сен къалай дейсе, тынгылаб, сора джууаб берсе да, джууабын хыликке этмейин, а ма былай къалай кёресе деб, обязательно оноулашыб башларгъа керекди сабий бла, аны ёсдюрюр ючюннге. Баш ишлеб тебрейди да, аллай бир сабийни. Хо, баш ишлеб тебрейди. Ючюнчюсю, хуррияту тасарруф. Ол кеси этеме деген затха, саулугъуна, динине, бир джугъуна неме джокъ эсе, харам зат джокъ эсе, то есть ма былай ангылайма деб этерге излеген затын этме къояргъа керекди. Кеси этиб, кеси результатын кёрюб, кеси андан опыт алырча. Ол сагъатда сабий дженгил-дженгил ёсюб, акъылбалыкъ болургъа уже дуб деген джаш боллукъду. Буруннгу къартларыбыз, эшитебиз да, 10 джылында, 12 джылында къошда затда къоюб кетиб тургъанла. Потому что бу затланы этиб башлагъан этгенле. Биз бусагъатда бу телевизор неме ёсдюргенле артына кетиб турадыла. И сора дагъыда алимлерибизни, рахматуллахи алейхим, айтханлары: сабий, дейди, семьяны ичинде даурланы, тюйюшлени кёрюб турса, ол да бир да аман влиять этеди, дейле. Ол бири-бирине ма алай этиб, бири-бирине къол кёлтюрюб, ол ма былай болуб турса семья, ол сабийни психологически неме этген, онгун алгъан этеди. Тюйюшюрюк болсала да, сабий болмагъан джерден бир джанына чыгъыб, къайры болса да, алайда разобраться этиб, сабийни аллында шарыб, только бир-бирине джумушакълыгъын, сюймеклигин кёргюзтюрге керекди. И последний, бу заманда этиллик, алимле бир да уллу внимание уделять этелле мунга да, такълидуль аъма деп. Сабийни такълидге юретмейин, башын. Такълид деп не затды? Ма ол этгенча эт да бар деп. То есть, ол этгенча эт да бар деп туралла. Алай этмейин, кесинг сагъыш эт, кесинг сагъыш этип, кесинг тюзге санасанг, ол сагъатда этерге керексе деп, мыйыны тоже ишлетме къояргъа керекле. Ол этгенча эт да бар деп тургъанындан сабий потом, Аллах сыйыгъызны кёп этсин, бир болады, ол къой стадха баргъанча, все побежали, и я побежал деп. Сабийни ол халден тыяргъа керекди. Кесинг сагъыш эт, кесинг оноу эт, кесинг сагъыш эт деп, ол къарасын, юренсин, алай а последний слово сабий кеси сагъыш этерге юренирге керекди. Ма бу 10 джылдан башлап, ма бу бир да важный затлалла. Аллах разы болсун, имамла. Тамам. 10 джылда бюгюнлюкде сабийге кёп зат доступный болады. Бюгюнлюкде школлада обязательный компьютер, ноутбук болады, компьютер болады, анга кибик, къайдам, телефон, къалай дейсиз, билсем, бу затлагъа, къарнашла. Аны ызындан бир да кючлю къаралыргъа керекди. Бир да кючлю къарап, хаманда не зат джазылад, не этилед деп къарап турургъа керекди. Бир амалын табып, айталла да, мен балам бла сёлеширге излейме, дейд да. Сора анга былай ол тюрлю-тюрлю функция дейбиз да, кёргюзтмеген, ма ол фонарик дейбиз да, аллай бирни алып бердинг, хайда турсун ол бир кесек, былай, башчыгъы бир кесек, акъылы игирек джыйылгъынчын турсун ол фонарик бла. Андан сора не керекди анга? Анасы, атасы бир звонить этип, къайдаса, къайдаса, не этесе, былай, былай деп сорса болду да. Андан сора не керекди анга? Ахмат, Аллах разы болсун, къарнашым. Мен, кёп зат барды да, кёп доступный болады. Сюйсе, сюймесе да, сабий бюгюнлюкде школгъа джюрюп тебресе, энди 6 джылында неме этмегенликге, 10 джылда уже сабий компьютер бла ишлерге керекди. Интернет бла ишлерге керекди. Школа обязать этгенди ол затланы уже. Къалай алай да, ол затда неме болмай мадар джокъду. Эм да аны кибик телефон. Эм да аны кибик, энди, гитче сагъатларында, ол къайдам, 5 джыл, 4 джыл, кёребиз да, анала сабий тынч турур ючюннге телефонну тутдула, мультиклени салдыла, мультфильмлени салдыла, къайдам, аниме. Уже уллуракъ болса, уже анимеле, кинола, эм да играла, къазауат, къайдам, ол, бу, ол затла барадыла, эм да, неме, Алибек айтханча, супергеройла, Капитан Америкала, ала, была, къайдам, къалай болад бу зат, сабийге къалай болургъа керек? Энди ма бу затны юсюнде, мультикле, бу кинола, бу анимелени юсюнден муслиманлыла джазгъанла китапла, муслиманланы тышында ол миллетлерине джан аурутхан учёныйле, ол социологла, психологла, американла болсунла, Европада болсунла, бизни къралда орусла болсунла, къычырыкъ-сыйыт этелле, рупорла алып къычырыкъ-сыйыт этелле. Сабийни, ма, джауунга не зат аманлыкъ излей эсенг, ма ол аманлыкъ бары барды, дейди. Сабийни ол мыйысы да, джугъу да хазыр болмагъан сабийге, ма ол болгъан керексиз затланы просто бошлап къойгъанла. Ма бошланып къалгъанды ол мультикле. Ол эм биринчи айталла. Энди бусагъатда немени понятныйды да, хаджи, муслиман адамны акъидасын, убеждениясын къурутхан этеди ол. Халал, харам джокъду. Божествола, бир хыйнычыла, ала, была, ма ол дин джанын санамайын дейме. Дин джаны белгилиди да, къаллай бир сабийни динден узакъ этгенин ол зат. Не бир киногъа, не бир мультикге къараргъа амал джокъду алайда бир божество, бир боги демегенлей, во множественном числе, бир джукъгъа къараргъа амал джокъду. Аны тышында биринчиси айталла. Эм уллу харамла не бар эсе, бары. Хо, эм уллу не бар эсе, аланы барын да халал этип, аланы барын да алайгъа салып, и сингдирип барып туралла сабийге. Аны тышында, дейди, анализировать этелле да бу мультиклени, бу анимелени, бу геройлагъа къарасала, геройланы бу характерлерине, бу кеслерин тутханларына, былай, герой однозначно алдан артына дери харизмасы болгъан бир серьёзный герой болуп турмайды. Бир къарасанг, герой поступок этед, ёткюз этед. Бир къарасанг, тели къызчыкъча ха-ха тута турад бир болмагъан затны юсюнде. Бир къарасанг, то ли къызмыд, то ли джашмыд, бир къарасанг, клоун, бир къарасанг, то есть, характерин дейд, ма сабий, хар сабий, биз излейбиз да, бир характери болуп, бир немеси, бу характерин бузгъан этед, дейле. Сабий бесхарактерный болуп, безнравственный болуп ёсген этед. Нек? Потому что ол геройну от начала до конца былай бир халда серьёзно тутмайла. Ма башланад, и ма былай кетди ол. Яха, бир къарасанг, былай характери, бир къарасанг, былай характери, бир къарасанг, муну этер, бир къарасанг, муну этер. Ол геройну логично от начала до конца туталмайла, дейди. Ол бары сабийни къурутхан этеди, бесхарактерный этеди сабийни. Даже неадекватный этип силген этед. Ма ол затлагъа къараб ёсген сабий неадекватный болгъан этед. Нек? Потому что ол немелени сингдирген этген кесине. Къайда таб болса, къалай таб болса, алай этиб юретед да, ол былай къарасанг. Хо, мени ча. Аны тышында кеслерини культураларын алыб келген этелле. Бескультурьяны культура этиб, ол культураларын алыб келген этелле. Сёз ючюн, примерге, нят дейле, сабий дейд, сабийликден, ол, сёз ючюн, файгъамбарланы хапарлары, сахабаланы хапарлары, неда бир немени хапарларын айтыб барсанг, сабий аны алыб сингиб, и уллу адамны башына келмеген вопросла соруб баралла. Бир мелочь затчыкъла, бир тонкий затчыкъла, ёмюрде сен сагъыш этерик тюлсе, не ючюннге болад дейле ол. Сабий ол эшитген затын, ол кёрген затын впитывать этиб, характерине джыйыб барад. Сора сен Халид ибн аль-Валидни хапарын айтыб турсанг, до мельчайшей частицаны соруб, впитать этерге излерикди. Аны впитать этерикди да, анга кёре уже ол затда ёсдюрсек, атлагъан этерикди. А сора бир 30 джыл болгъан, 40 джыл болгъан адам Халид ибн аль-Валидни историясын окъуса, ол бир сказканы окъуйча окъуйд, бир хапарын окъугъанча окъуйд, ийнанад, но анда джукъ отлаживаться этерик тюлдю, потому что ол сингген заманда ол затланы ол эшитмегенди. И в то же самое ол мультикле, кинола, геройла, Капитан Америкаланы характерлери сингерикди да, потом 30 джыл болса да, ол джоругъундан чыгъаллыкъ тюлдю. 10 джыл, 15 джыл ол хали, ол джюрюген, ол повадкаларын ол кетераллыкъ тюлдю уже. Бир юйде дин туруу, дин болса, дин джюрюсе, практиковать этсе, къайдам, китаб окъулса, уазгъа тынгыланса, вопросла чыкъмай къалмайла, соруула. Тюнене бир тенгибиз, бир къарнашыбыз иеди, 6 джыл болгъан къызчыгъы сорады. «Сен сюйген адамла къыямат кюн джаханимге тюшселе, къалай боллукъду?» — деб вопросу къызчыкъны. Сен сюйген адамла къыямат кюн джаханимге тюшсе уа, къалай боллукъду, мен аны кёрлюкмеми, къалай боллукъду, мен анга къыйналлыкъма да деб, уже ол дин джюрюген себебли. Хо, хо. Ма аллай затланы соргъан этед. Ол себебден бир да кючлю контрольгъа алыб, ата бла ана, сабийин сюйген, сабийи бир онглу адам болур, бир динге, миллетге, тукъумгъа хайыр келтирир дегенни кери этерге керекди. Ма максимально нятдан, ма бу современный немеледен максимально кери этерге керекди. Уаллахи, мени насихатым, бир амал болса, вообще телевизорну сабийге узакъда тутаргъа керекди. Ол «Карусель» деб, болгъанны, болмагъанны да ма алайда крутить этиб туралла. Уже даже до того джетгенле, мультикде бу къызмыд, джашмыд деб ангыламайса. Олтуруб, биргесине къараб туруб, къызмыд, джашмыд деб ангыламайса. Хо, хо, иш этиб, сабийлени просто ма овощ деб бир айталла, Аллах кеси сакъласын. Ма аллай бир затла этиб, именно мыйысын, адам мыйы, мыйы этди адамны адам этген. Эм опасный зат олду, уаллахи. Сагъатда бир тынч зат бар. Телевизорге сеннге неме этерге керек болмайды. Флешкагъа аласа да, кесинг ашхы затланы скачать эт да. Ашхы хапарланы, ол кюн бир къарнашыбыз ма немени, ол бир арабский тилни, букваланы ойнагъан халда бир немеле барла. Программала. Ма алайланы скачать этгенди да, салгъанды да, и бошлаб болгъанды. Балачыкълары хайт деб Къуран окъуб тебрегелле, букваланы билелле, къайдам, суу, апельсин, алма, арабча ол затланы айталла, просто ма неме бла. Машалла. Уже хайт деб айтхан этелле ол затланы. Ол халда этерчады, хайда, бошла ол заманда, кёрмеге къой, къарамагъа къой. Но болмагъан мультиклеге бошлаб, Аллах сакъланайыкъ. Оланы чыгъаргъан, ол тюрлю-тюрлю программаланы чыгъаргъанла, затла да къараб айтхан этелле, сутканы ичинде, бир кюнню ичинде 1 сагъатдан кёб уллу адам да ауурду дейди. 1 сагъатдан кёб сабийге уа ещё къараб, неге къарагъан, 20 минут, 40 минут берилед ма бир кюнню ичине. Бизде уа уллуладан башлаб анда джашайла. Ма ары кириб джашайла. Аллах хар барыгъа да разы болсун, тёгерекде да джашау барды. Къарнашларым, эгечлерим, хар барыгъыздан да кесибизни игиге санаб айтмайбыз, алай а миллетибиз ашхы болсун, ётгюр болсун, миллетлени ичинде игилик бла, ашхылыкъ бла, ётгюрлюк бла айтылсын деб кюрешебиз. Бу айтханыбызны да барын да кишини упрекать этерге излемейбиз. Алай а тамада къауум телевизорну аллында джашайсыз. Аллах разы болсун. Ол аны аллында джашагъан чакълы бир ол баланга бир иги ашхы затны юрет, адеб деб сёлешиб турабыз да, ол адебни бир юрет, анга сингиб турма да. Бюгюн кюн эм уллу адебибиз телевизор болуб турады. Адебни башха тюрлю затда юретейик, динибизни да, адебибизни да, тилибизни да. Аллах разы болсун хар барыгъа да. Давай да адам сагъыш этгеннге, сёз ючюннге, не тюрлю шахаргъа барсанг да, ай, орта майданларында, затда нят кёрюрге боллукъду? Вот, центральный площадь барында. Эсгертме. Кимликле болады бар. Ол миллетде ичлеринде белгили адамланы, немелеринде, хар миллетни аллай адамы барды. Хар культураны аллай адамы барды. Муслиманланы ичлеринде аллай Аллах мийик этген, Аллах сый берген адам, къаллай бир адамыбыз барды. Сабийге ёсген сагъатында, ма Ахмат да эсгерди да, мультикде ол геройланы затны тюрлю-тюрлю этелле. Ол геройланы тюрлю-тюрлю нек этелле? Алагъа подражать этер ючюн деп да. Сабий аллай адамланы кёрсе, алагъа подражать этген этеди. Джашауубузда биз алагъа тюз адамланы юретирге керекбиз, алагъа подражать этер ючюн. Не футболистле тюл, не бир музыкантла тюл, не башха бир актёрла тюл да, а динибизде келген адамла барды уа. Файгъамбарларыбыз барды, аны ызындан келген сахабаларыбыз, алимлерибиз, белгили аны ызындан келген адамларыбыз бюгюн кюнюбюзде да, сёз ючюннге, ала къол тарихде болгъандыла да, аланы кёрмейбиз, телевизорда эшитмейбиз, зат деп айтыргъа боллукъду. Но бюгюн кюнюнде да муслиманланы ичлеринде белгили, къайдам, миллетге айтылгъан адамла барды уа. Юлгю болурча, сабийге да, уллугъа да юлгю болурча. Ол затланы барысын да сабийге юретирге керек боллукъду. Биз ол зат кесибизникиле бла толтурмасакъ, сабийлени ичин башхала кесиниклери бла толтурлукъдула. Ол затда бизни сабийлерибиз алача болуп ёсерикдиле. Бизча болуп ёсерик тюлдюле. Кеслерини адетлерин сингдирелле ала. Адетлерин. Бюгюн ол джерни башында эм уллу къазауатха тергеледи. Гъазватуль фикрия дейле да анга. Культурное нападение, мындай культурная война да, война между культурами. Вот алай дерге тап боллукъ болду. Сауут бла алгъандан эсе, адамны да, затын да ёлтюрмегенлей. Просто сени миллетинги да кесини миллетича этеди да къояды. Всё. Тамбла кюнюнде сени бла къазауат этерге керек тюл, потому что сен ол болуп бошагъанса. Бюгюн биз гитче миллетбиз. Бизге къыйын болгъанлыкъгъа, ол зат бла кюреширге керек болгъан этебиз. Ибн Халдун айтады, хорланнган миллет хорлагъан миллетге подражать этерге сюйген этеди деп. Хорланнган миллет хорлагъан миллетге подражать этерге сюйген этеди. Сюйген этеди дейди кеси да. Не вынужденный дейди, а сюйген этеди дейди. Ма бюгюн кюн миллетибизде кёрген этебиз. Кесибиз подражать этебиз тёрт джанына. Орусуна да, осуна да, бусуна да, барысына подражать этебиз. Айтханынча да, Ибн Халдунну айтханынча. Кимге да дейсе. Кийимде, сёзде, къымылдагъаныбызда, ишибизде, керти да, ушаргъа неме этип, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, сиз кимге подражать эте эсегиз, андансыз деген келеди да, къайсы миллетге. Ол, аны тышында уялгъанла да барла, Аллах сен сакъла, кесини миллетинден, кесини тилинден, кесини адетлеринден, чынтты ол культура тюлдю, ол чирик адетле, эски неме деп. Уялгъанланы да кёргенбиз да. Хо, хо. Джылан къабындан уялгъан чамында эсе. العياذ بالله. Энди иги, мынга джетдикми, хаджи? Хо. План этдик да энди мынга. Сора, джамагъат, энди былайда, ма, Ахмат, сабийни заманы болады. Сабийни да, уллуну да заманы болады. Ол заманны былай хайырлы зат бла толтурургъа, къайдам, ма, миллетибизге, джамагъатыбызгъа, не зат бла толтурсунла, къалай этсинле. Бу джангыз сабийлеге деп айтылмайды, бу барыбызгъа да айтылады. Уже уллу къауумда, гитче къауумда. Айырырча тюлдю бу затда. Бир насихат. Алимле, рахматуллахи алейхим, малъуль фарагъ дегенле да, сабийни заманын толтургъан деп, отдельный неме этелле. Сабий башына бош болуп, ишсиз болуп, мне скучно деп башласа, этерге джарамагъан затланы этип башларыкъды. Этерге болмагъан затлагъа юренип башлагъан этер. Кесине не зат этерге тапмагъандан, ол сагъатда ата бла анагъа эм бек внимание уделять этип, сабийни спорт джанынамыды, акъыл, билим берген джанынамы болады, Къуран окъургъа юренсин, араб тилни окъургъа юренсин, бир чабаргъа барсын, джыгъышыргъа барсын, сабийни занимать этип, бош заман бермезге керек сабийге. Школ, дерси, солугъаны солуса да, неме, къалай айтханла учёныйларыбыз, рахматуллахи алейхим, умственный работадан физическийге кёчсенг, солугъан этесе дегенле. Физическийден умственныйге кёчсенг, солугъан этесе дегенле. Сора солугъанын да алай этерге керекди. Сабийни бошлап, мне скучно деп, не этерге билмей башлады, бузулгъан этерикди. Телевизорун, телефонун, болгъан затын отключать этип къойсанг да, бу, агъузу билля, бу васвас аны къоярыкъ тюлдю. Ата бла ана этерге керек затла этмеселе, ол аны орнуна сюелип, ол юретирикди анга. Аллах кеси сакъласын. Уллу алимле айтхан этгенле, адамны да не къадар кёп зат этсе, не къадар кёп, сабий болсун, уллу болсун, этсе, кюнде, кечеде кёп джумуш, кёп цель салса да, ол къадар кёп джумуш этген этеди. Хо. А ол этмеген, ол джукъ да эталмайды, ма алай, сен айтханлай, тура береди, джукъгъа да джарамагъанлай. Хаджи, сен былагъа кёчемисе? Алимле айтханлай, сен нафсынгы хайыр затха ишлетмесенг, шайтан сени хайырсыз затха ишлетирикди деп. Эмда имам Шафии айтханды, Аллахны рахматы анга болсун, заман къамачады дегенди. Сен ол заманны кесмесенг, ол сени кесген этерикди. Ол заманда ишлеп, заманында бир затла этмей турсанг, ол заман сени кесген этерикди, ёлтюрген этерикди, къурутхан этерикди деп. Ол себепден заманны зырафына ашырмагъанлай, бошуна ашырмагъанлай, сабийни ёсдюрген сагъатында юлгюде эм биринчи, экинчи да ишде, къайдам, муну эт, муну эт деп, заманын бир затха, хайырлы затха ашыртыргъа керекди. Хо, сёз джокъду, солургъа да керекди сабийге заман, то есть барып ойнаргъа керек болады. 10 болса да, 12 болса да, 14 болса да, сабий энди ойнаргъа да излерикди. Ол затын да берирге керекди. Алай а уже эр кишини ёсдюресен, чурунну да ёсдюресен, хар затын юретип, ангылатып барыргъа керек болгъан этеди алагъа. Энди ахырында бир айтайым, бир миллетге бир насихат этигиз. Ма былайда талай соруу келеди. Сёз ючюн, сорады биреулен, бир эгечибиз: сабий сагъатда дин халы бла ёсдюрмегенле, дин билим бермегендиле. Энди бек къыйынды тюзетген, къайдам, айтханынгы алмайды, къыйынды. Не этейим, джюрегим къыйналады, дейди. Башха айтады, къалай тюрлендирирге боллукъду баланы, кечди джангыдан, то есть бюгюнлюкде джангыдан воспитывать этмеклик, уже уллу болгъанды, заманында неме этилмеген. Дагъыда башха айтады, уллу балаларым бла ортабыз къыйын, дейди. Къайдам, дин бла ёсюп келмегенле, бюгюнлюкде уже къыйыныракъ, дейди. Сабийлерим да, андан гитче сабийлерим да бар, уже къолларым да ийгенме, не этерге да билмейме, дейди. Башха айтады, эгечиме 14 джыл, уже 15 джыл болуп барады, динге юретилмегенди. Къалай, неден башлайым бу неме заманда юретип, къалай этейим? Бир кесек былай артха турады, къайдам, неме этмейди, динни мен айтханча алгъыз демейди. Эм да соралла, переходный возраст, бу затны къалай ётерге боллукъду, къалай этерге боллукъду? Джашчыкъ 14 джыл болгъанды, уже неме айтханыбызгъа алай тынгыламайды, кесин ары урады, бери урады. Ма была бары да, энди сёз ючюн, сабийни сабийликде бермелле. Кимине 14 джыл болду, кимине 20 джыл болгъанды, кимине, къайдам, 18 болгъанды. Ол сабийликде неме этмегендиле, андан ары, сёз ючюн, энди бир 30 джыл болгъан адам, ол бишгенди, анга сен къалай неме этгенде, ол кеси неме, анга да, сёз ючюн, айтыргъа керек, юретирге керек. Но алай а, ма бу заманда не этерге керек болады? Энди кеси мындан ары не болса да деп къояргъамы керекди? Огъесе къоймайын кюрешип турургъа керекди, айтып, къайдам, неме этип, чакъырып турургъа керекди? Бир айтыгъыз бу затха. Энди ол затда заманын ийген эсе да адам, къолларын иерге джарарыкъ тюлдю. Сабийни заманын ийип къойгъан эсе да, кюреширге керекди. Аллах субханаху ва тагъала сыйлы китабында айтады да: «Удъу иля сабили раббика биль хикмати валь мауъизатиль хасана». Чакъыр, дейди, Аллахны джолуна хикма бла, мудрость бла, эм да ариу сёз бла. Кюреширге керекди сабий бла, уллу болуп кетген эсе да, 14 джыл болгъан эсе да, андан уллу болгъан эсе да, андан гитчерек эсе да, ол биз айтхан затланы заманында этмей келип, къайдам, аны билмей туруп, къоюп олтуруп, къайдам, энди кеси тюзелирге керекди, кеси неме этерге керекди деп, уже бюгюн кюнюнде, уллу болгъанында, ангылагъанында тюзеллик тюлдю бу кесича, алай бошунагъанда деп. Энди къолларымы иейим деп джарарыкъ тюлдю, кюреширге керекди. Эм джууукъ адамларыды олду, эм бек джан аурутур адамы олду, эм бек джандетге джыяргъа излеген адамы олду да, аны бла сау джашауун, кеси не да джаны чыгъып кетгинчи, не да сабийни джаны чыгъып кетгинчи кюреширге керекди адам. Ол затда ариуу бла, ашхысы бла, къайдам, керекли джеринде урушургъа да керек болады. Керекли джеринде ариу айтып, эм биринчи кесини юлгюсю бла. Сабий эсе, энтда 14 джыл болгъан эсе да, ол тёгерекде джыл неме эсе да, сабий бла всё равно тынчыракъды. Уже андан уллу болуп, керти уже бишген адам болуп, бир акъылы бар эсе, анга къыйыныракъ болгъанлыкъгъа, аны бла да кюреширге керекди. И эм биринчи да, эм уллу себеблери да Аллахдан чын джюрекден тилерге керекди. Аллахдан болушлукъ, Аллахдан тюз джолну тилеб, чакъырыб турургъа керекди. Ол этмей къойгъан затларын акъыртын-акъыртын толтурургъа керек болгъан этеди адам. Тамам. Рахмат. Алайды, биринчиси дуа, Аллахдан тилек тилеб, тилек тилеб, андан сора билимди. Хаджи, билим, билим, билим. Ол тарихибиз уллу, файгъамбар, сахабала, уаллахи, аллай хапарла барла, аллай историяла барла. Гяуур адам тынгылаб, бай, джюреги ачыкъ. Ол хапарланы себеблери бла динге келиб тюзелген, муслиман адамны къой эсенг. Джангыз бизни неме этгенибиз, эринчеклигибиз, билимсизлигибизди. Ол билим джанын алыб, ариу хапарланы айтыб, тилек тилеб, къайдам, Рамадан ай келсе, Рамадан айда тарауихге элтиб, тарауихге барыб, хапарланы окъуб, хапарлагъа тынгылатыб, билим джаны бла. Урушхан да бир-бирде джарайды, ну, билим джаны бла Эм бек этерик, Аллахдан тилеб, тилеб, андан сора билимни берген. Билимни бергенде, бу халал, бу харам деб турмайын, ол историядан ариу хапарла айтылсала, адамла къалай диннге келгенле, къаллай ситуацияла болуб, ол адамны ёчюлтген этеди, ол адамны бир кесек абызыратхан этеди. Сагъыш этмейин айландыкъ джерине сагъыш этдирген этелле кёб историяла. А керти адамны кёзлери джыларча аллай бир историяларыбыз бар, уаллахи. Ол да алай, и энтда неме этген сагъатда, юретген сагъатында, былай, адам кесини авторитети бла, неме, басаргъа керек тюлдю сабийни, сёлеширге керекди аны бла, англатыргъа керекди. Мен сеннге айтдым, эт деб, эт деб заставлять этмезге керекди. Бюгюн кюн, хо, энтда 14 джылында сенден къоркъуб этсе да, тамбла кюнюнде ол сени юйюнгден чыкъгъанлай ол затны къойгъан этерикди, сенден къоркъуб этген затны. Алайда сабий бла сёлешиб, кел, сёлешейик, къайдам, уже 14 джылда ол акъыллы болуб болгъан сабийди. Баягъы алыб къарасакъ, дин бла ол сенича бир эр кишиди. Сёз ючюн, эр киши юсюнден сёлешебиз, ол сенича бир эр кишиди. Сенича бир хакъы барды, сенича бир борчу барды аны да. Наравне сёлешгенча сёлеширге керекди. Сёлешиб, къайдам, ма былай, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, сёз ючюннге, неме келгенинде, биреулен келгенинде, мен сеннге присягагъа келгенме, нени да этерикме, только садакъа да берлик тюлме, неме да этерик тюлме дегенде, зинадан да кесими тыярыкъ тюлме дегенде, ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дин алайды, ала эсенг ал, алмай эсенг кет деб къыстамагъанды, къайдам, не да башха мадарынг джокъду деб урушмагъан, тюйюшмегенди аны бла, англатхан этгенди. Ол затны сени, къайдам, эгечинг бла, ананг бла, къызынг бла, башха джууугъунг бла этселе, разы боллукъмуса дегенди. Барысына да огъай, огъай деб баргъан этгенди. Сора сен нек анга неме этерге излейсе дегенинде, ол сагъатда ол затны да къояйым дегенди. Алай англатыргъа керек болгъан этеди. Ол затланы юлгюле бла, аллай акъыл немеле бла, хо, хадисде алай, сен этерге керексе деб, кесиб къоярча тюлдю, алайда да англатыргъа керекди. Не да болгъан затны да мудростюн англатыб барыргъа керекди. Сёз ючюннге, бир неме болгъан эди. Сагъатда бир 40 джылгъа джууукъ болгъан бу киши, ол айтады: атам келди да, дейди, намаз этерге керексе, деди да, ол да сабийлигинде этмегенди, ол да уже бир 30-гъа джууукъ болгъанында келгенди да, намаз этерге керексе, деди да, урушду да, намаз этмегенлей мадарынг джокъду, деди да, кетди, дейди. Мен эталмайма, дейди. Мен нек этерге керек болгъанын ангылаялмайма, не неме этмейме, дейди. Англатып, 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 къайдам, неме этилсе. В общем, талай бир сёлешебиз да, алай ангылай кетет, неме этет да, а бу меннге былай нек айтмагъан эди, дейди, сора сёз ючюннге да. Ма сен ангылатханча, былай, былайды, бу былайды, бу былайды деп нек ангылатмагъан эди, дейди. Хар бирибизде да болуп бармагъанлыкъгъа, джан аурусакъ, излеген этебиз, тапхан этебиз да, этерге керекди, къыйынны салыргъа керек болгъан этеди. Хаджи, къысха муну да бир айтайым, къалай десем. Аны бла сен неме этдинг. Багъалы миллетим, сора энтда ахыр айтырыбыз, немеди, тенг сайламакъ. Къуру тенг бла да къалмай, ма тилеп айтама хар барынга да, арбазыгъызгъа, юйюгюзге туугъан болад, туудукъ болад, къарнаш болад, къарнашдан туугъан, эгечден туугъан келген сагъатда аланы халилерине бир къарагъыз. Ала кеслерин къалай тутханларына бир къарагъыз. Тилеп айтама, тютюн иче эсе, балагъызны къатына иймегиз аны. Къайдам, кереклисин беригиз, тартынмагъыз, уялмагъыз. Ол бюгюн тютюн иче эсе, тамбла кюн сени баланг тютюн ичерикди. Ол бюгюн хаулелик эте эсе, 14 джыл, 15 джыл деп тюлдю, 20 джыл эсе да балагъызгъа, ол хаулелик этиб айлана эсе, сизни балагъыз бла тюбешиб ол турса, ол сизни балагъызны да тартхан этерикди хаулеликге, аманлыкъгъа. Къараб бир туругъуз, шо бир Аллах ючюн деб тилейме. Аллах хар барынга да разы болсун. Ол затха бир уллу эс бёлюгюз. Эм да кимле бла тенглик тутханларына да къарагъыз. Белгилиди, балала уллу болса, 14-15 джыл болса, ол атасына, анасына тынгыламайын, тёгерегинде ол тенгчиклерине тынгылайды. Амма билебиз да биз Файгъамбарны хадисин, айт, Аллах разы болсун, Ахмат. Тенгликни юсюнден Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтханды, адам кесини нёгерини дининдеди дегенди. Къарасын, ким бла джууукълукъ тута эсе, ким бла тенглик джюрюте эсе дегенди. Аллай хадислерибиз энди кёбдюле. Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтханды: «Ла тусахиб илля муъмина, уа ла яъкул тагъамака илля такъий», дегенди. Джууукълукъну, тенгликни джюрют, дейди, къуру муъмин адам бла. Эм да сени ашынгдан Аллахдан къоркъгъан адам ашасын къуру, дейди. Сени ашынгдан ким ашайды? Юйюнге ким кире эсе, сени тёгерегингде ким айлана эсе, алай тёгерегингде болгъан адамла Аллахдан къоркъгъан адамла болсунла дегенди. Ол уллу адамгъа да, кичи адамгъа да алайды. Тенг, ол сабий тёгерегинде нёгерлери, шохлары, таным тенглери не эте эсе, аны этерге излеген этеди. Аманланы ичинде туруб, иги бир сабий болуб ёсерик тюлдю ол. Сёз ючюн, бир 10 тенг болуб, ала барысы да аманлыкъгъа чакъырыб аны, юйюнде не алтын ата-анасы бар эсе да, не дин тутхан ата-анасы бар эсе да, ол аманланы ичинде айланыб тургъаны болса, башына бош болуб, ол ала бла бир джанына терс эсе, мадар джокъду. Керти бир Аллах рахматы бла къараб, тюзетген адам болмаса. Ол бир да керекли неме затды, ауур затды, немеди. Сёз ючюн, бюгюн кюнюбюзде неме этебиз да, кёребиз, атала, анала межгитге сабийлерин иерге излемейдиле, бу къарасакъал боллукъду, бу алай боллукъду, бу былай боллукъду деб. Нек? Тенг сайлайдыла да анга. То есть, была бла турса, терсейиб кетерге боллукъду, андан сора бизге бир палах болуб, неме этерге боллукъду деб да. А аманлыкъгъа баргъан сабийлени башына бош этиб ийген этелле. Тамбла не наркотик болады, наркотик тема, сёз ючюн, учу-къыйыры болмагъан бир темады бюгюн кюнюбюзде. Ол джайылгъанча бек аз аман зат джайылгъанды миллетибизни ичинде. Къарамайды киши да, ким бла ичеди, не ичеди, не ашайдыла, не къоядыла. Андан эсе наркоман болсун, андан эсе хаулечиле болсунла деб айтыб тура эм элле. Алхамдулиллях, Аллах дуаларын къабыл этди. Сокъураннга Аллах. Ма кёрдюле энди. Алхамдулиллях, Аллах тюзетсин. Хар барыбыз да игилик болсун деб айтабыз. Алай а, Аллах буюрса, биз да Аллахны динине, Аллахны ашхылыгъына, адебибизге, динибизге чакъырабыз. Аллах динибизни бегитсин. Айтдыкъ, керти уллу борчубуз барды балаларыбызны юслеринде, алай кесича бошлаб, мен къалай сюе эсем, алай ёссюн деген болмайды. Мен къалай ёссе да, ол эркелетеме да, андан къалай болса деген болмайды. Аллахны аллында сорулгъан этерикбиз, биринчиси. Экинчиси, бек къыйналлыкъсыз, терс ёссе бала, бала оюнчакъ тюлдю. Сиз оюнчакъ бла ойнадыгъыз да, шкаф башына салды дегенча тюлдю. Бала сау адамды, ол сизге, бир сабий сагъатында хо бир эркелете, неме эте тургъанлыкъгъа, алай а тюзюн, бу затланы юретмесегиз, артда сокъуранныкъсыз. Дуниялыкъ затда къалай эркелете эсегиз да, динге джетген сагъатда сакъ болугъуз, къаты болугъуз, къайдан бошламагъыз, хо-хо деб къоймагъыз, Аллах бла сакъланайыкъ. Эм да ма сагъатда къарнашларыбыз айтдыла, ким бла айланнганларын, къалай тенгле джюрютгенлерин къарагъыз. Дагъыда бир хадисинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, ашхы тенг бла аман тенг миск, дух сатхан адам бла, кузня, темир тюйген джерде ол немени, отну джандырыучуча, экисине ушайдыла дегенди. Ашхы тенгинг болса, дейди, миск сатхан адамгъа киргенчады, дейди. Не ол ариу ийисни ийисгерсе, не ол сеннге бир миск подарить этер, не да ол ашхы ийисден къууаныб кетерсе, бир джеринге джагъарса да, дегенди. Эм да аман тенг да, дейди, ол немечады дегенди. Не ол от кюйген ийисни ийисгерсе дегенди, кёмюр кюйген ийисни. Не да бир джилтин юсюнге чартлар дегенди. Бир этегинги, бир джеринги кюйдюрюр дегенди. Магъанасы, сен ашхы адамла бла айлана эсенг, сеннге ашхылыкъ джукъмай къалмайды. Сеннге бир ашхылыкъ джагъылмай къалмайды, къалай-алай да. Эм да сен аман адам бла джюрюй эсенг, сен джукъ этмей эсенг да, алай а сен ала бла джюрюй эсенг, сеннге бир кир джагъылмай къаллыкъ тюйюлдю. Джагъылмай къаллыкъ тюйюлдю. Эсгерейик, ким бла болгъаныбызгъа, къалай болгъаныбызгъа, бу затлагъа сагъыш этейик, эм да ма биягъында Руслан къарнашыбыз айтханча, чакъырыгъыз диннге, эринмегиз. Эм да бу, мындан ары мен джукъ эталлыкъ тюлме деб да къоймагъыз. Ол аятда чакъырыгъыз деген сагъатда къуру сабийлеге айтылмайды. Уллула, джууугъугъуз, адамыгъыз. Эм да башха аятда Аллах Субханаху Тагъала айтады, къутхарыгъыз сиз адамларыгъызны джаханимни отундан динге чакъырыб, дейди. Алайда сабий, къуру сабий айтылмайды. Ата, ана, ата къарнаш, ана къарнаш, ата эгеч, ана эгеч, къарнашла, эгечле, аладан туугъанла, джууугъунг, адамынг, барын да чакъырыгъыз динге, къоюб олтурмагъыз. Аллахды кеси тюзетиучю, Аллахды иман бериучю, Аллахды джюрекге иман салыучу, Аллах Субханаху Тагъала кеси кимни тюзетеме десе, тюзетирикди. Алай а Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, айтыгъыз мени юсюмден хоть бир аят деген. То есть динни юсюнден хоть бир кесек зат айтыгъыз, адам сагъыш этерча. Бир динге неден келирге керекди, эшитмесе, айтмасагъыз, кюрешмесегиз, адамыгъызгъа, къайдам, чакъырмасагъыз? Эм да чакъырмакълыкъ харамдан башланмайды. Чакъырмакълыкъ Аллахны бирлигине ийнаныргъа керекди. Тилингде айтхандан ары да, джумушларынг анга кёре болургъа керекди. Адамны джюрегинде иман болса, ийнанмакълыкъ болса, ол анга иш этдирмей къоярыкъ тюлдю, ол иманынг бери тебермей, ол джюрекде болгъан затынг. Джюрекде аманлыкъ, шахауат, нафс эсе, ол сени тебермей къоярыкъ тюлдю зиналыкъгъа, ичкиге, башха наркотикге, аманлыкъгъа. Эм да сени иман болса джюрегингде, ол сени тебермей къоярыкъ тюлдю Аллахха къуллукъ этерге. Тебермей къоярыкъ тюлдю сени бир ашхы зат ишге, эм да ол сени тыярыкъды аман ишден. Сюймей тохтарыкъ эсенг да, алай Аллахдан къоркъуб, сен тохтагъан этериксе, иманынг бар эсе. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Энди, Аллах буюрса, ораза бошалгъандан сора къайтырыкъбыз биз бу затха, андан ары да ол айтханыбызча адамны ауушханына дери, эм да ауушхандан сора да не болгъанына дери ючюн барын да, Аллах айтса, сюзербиз, сау-эсен болсакъ. Аллах Субханаху Тагъала иман берсин. Эм да барыгъызгъа да айтама, къадалыгъыз оразагъызгъа, тутугъуз ораза, къуллукъгъа кесигизни беригиз, дуниягъызны бир кесек кесигиз, дуниялыкъ ишлеригизни, джумушларыгъызны, ахырат ишлеригизни уллуракъ этигиз, кёбюрек этигиз. Бу айда алгъан саугъаланы башха айда алаллыкъ тюйюлсюз. Аллах болушсун барыгъызгъа да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Джазакумуллаху хайран сизге да, къарнашларым. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. بغية العليل منية